¿Há ngayun xi na naha yun? Ngu nisë ne, jiña chu cojo chjoo ru. Chjoo jan ne, cafiniya. Hai xan, cafiniya suva chjoo. Ha meje tucja quihndi naha. Hane hya xi cafë catucja ne, cjuehya sine, cachja na rë chu. Cjuë hane ndicumaa ni cuya, cachja na rë. Hane quiji na. Xi camá quiji na ne, cahnga suva chjoo. Hane catucja quihndi. ¿Jani tacun na naha? cachja quihndi. Jercu tacun quihndi cuidadu rë, peru casacuiin rë chu na rë chu. Cavutsejen niji chu ngahnga xi vangui chu na ru. Cavutsejen chu nangui, caviin chu na ru. Hya xi camá ne, cachja chu cuitjin ni: Cjuë cuangasë na naha. ¿Jani tacun na? cachja chu. Hane quiji chu lihndi. Hya xi camá quiji chu ne, cjanenguicjin chu ta hya xi lihndi ji chu ne, maji vitjen chu. Maji vitjen chu peru ma fi chu. Cuatjin quiji ntsacu chu xi quiji vangui chu na ru. Hya xi camá ne, cavechutaha chu ngu vichi. Ngajan xi cachja chu: ¿Há ngayun xi na naha yun? Peru vichi jan ne, hisca ngu cachjaain chu cojo quihndi. Hya xi camá ne, cavechutaha nga chu ngu xahnda. ¿Há ngayun xi na naha yun? cachja nga quihndi. Hacuiin ngahan, cachja xahnda jan. Hane quiji sa chu. Tuxa tjin na xi cuangasë na naha. ¿Jani hiscan quitaha na naha? cachja quihndi. Hya xi camá ne, cavechutaha chu ngu naña. ¿Há ngayun xi na naha yun? cachja chu. Hacuiin ngahan xi na riji han ta ngahan ne naña han, cachja chu naña. Hya xi camá ne, cavëë chu ngu quicha. Ngajan tacun na naha, catsingatacacun chu. Hane quiji tiña camahani chu jan ne, xcun quicha jan. Ngajan xi cachja chu cojo quicha jan ta: Mama, ngahan ne nguehe tejña ngahan. Hya xi camá ne, cafane quicha. Hane xi cafane quicha jan ne, ngajan cavëë chu xi hacuiin na ru. Catsacun chu camá. Meje cuetju chu xi cjue chu jan ne, peru camaji. Quicha jan ne, vëhë quiji cojo rë chu. Tjemu cajihnda chu xi meje cjue chu ndava chu. ¿Jani tacun na naha? cachja chu. Hya xi camá ne, quicha jan ne, vëhë quiji cojo ru. Cahntsua ndava chu, hiscan xi catucja chu titjun ne, ngajan quiji cani quicha jan chu. Hya xi camá ne, sehe cafehe na ru. ¿Há hye yo ngahan? cachja na ru. Ha tuxa vëë ngahan, cachja quihndi. Hacuiin vichi yun, hacuiin xahnda yun, hacuiin naña yun, hacuiin quicha yun ta ngayun nisë yun. Ngayun xi na naha yun.